Mo suka bacamu kentang goreng ala resto, mar mager mo pi babli? Mari jo kita spill depe cara beking kentang goreng ala restoran. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Napa dia tu kentang, kita sengaja ada pilih tu besar-besar, ini kurang lebih 1 kilo ne. Kita kupas jo dulu ka sana, ini kentang ada tiga biji yang besar-besar, ini kita ada pilih. Kiapa ngoni musti pilih yang besar-besar? Supaya depe kentang boleh jadi panjang-panjang. Nyanda ancor dang, iyo to. Abis kupas, kita cuci ka sana bersih-bersih ini kentang-kentang, kong so siap-siap kita mo potong-potong. Pokoknya musti cuci bae-bae, kalu perlu kase bundur-bundur sadiki, karna lengkali ada depe baitang-itang to. Nah, sampailah di tahap potong-memotong. Ini rencananya kita mo potong nyanda terlalu alus-alus dang. Sengaja kita kase goros-goros karna serta mo goreng, biasanya dia ja sadiki menciut. Pokoknya kalu ngoni mo beking, kita sarankan ngoni beking ini depe potongan sadiki goros-goros. So itu katu no, kiapa kita bilang ambe kentang yang basar-basar, karna le kita mo potong goros-goros no deng supaya depe kentang panjang-panjang dang. Jangan lupa sambil bapotong bagini ngoni langsung ja rendam deng aer supaya dia nda mo bawarna itang. Serta so klar potong-potong samua, cuci ka sana bersih-bersih supaya dia pe bagoro-goro atau apa itu eh, kentang bagoro nda sih? Pokoknya supaya depe sari-sari yang tidak diinginkan takaluar dang. Tahap selanjutnya, ini kita mo tono pake aer garam. Kita ambe dulu depe garam. Nyanda talalu banya tu garam kita mo taru, cuma sekitar stenga sendok makang. Kita se taru bagini tu garam, abis itu kita pake aer sampe kira-kira dia tatono samua depe kentang. Kita tono ini kentang kurang lebih stenga jam sampe 1 jam, terserah pa ngoni. Stenga jam juga so boleh. Abis itu ini kita mo se mandidi aer. Mo beking apa reke ni aer? Mo kase rubus akang tu kentang yang kita da tono tadi. Mar yang paling penting di sini ngoni musti inga, ini aer musti se mandidi dulu ne. Jadi kita tutu jo dulu ka sana bagini. Beberapa menit kemudian dia so mandidi-mandidi, jadi kita so mo langsung taru dia pe kentang. Kita so se buang lebe dulu dia pe aer garam. Kita so spul kong, napa kita so sementara ja se taru. Jangan lupa ini kentang dia musti mo tacebur samua ne. Maksudnya ukur dia pe aer rebusan supaya dia pe kentang tacolo samua dang. Kase dia pe aer bamandidi-mandidi kurang lebih 10 menit. Kong abis itu so dia pe waktu mo angka. Jangan talalu lama ne barebus. Karna kalu talalu lama dia pe kentang so mo terlanjur lombo. Jadi 5 sampe 10 menit ngoni se mandidi-mandidi jo so cukup. Kong langsung angka, se buang dia pe aer bagini. Abis dia pe aer so tabuang samua, kase batiris ka sana pa dorang. Kita se taru di tirisan bagini. Ini kok sebenarnya yang ja angka-angka akang gorengan dang. Apa kok dia pe nama ini eh? Nah, napa kita taru bagini. Kase tiris bae-bae ni kentang sampe dia so nyanda baaer ne. Kong sampe dia so dingin. Serta so dingin, so nda baasap-asap, so depe waktu ngoni taru maizena. Ini maizena ngoni taru sedikit demi sedikit. Pokoknya secukupnya ngoni ukur jo. Sambil ngoni kase campur-campur bagini, ngoni lia to, dia sampe musti tacampur merata. Makanya ta bilang kase sadiki-sadiki supaya nyanda talalu banya dang. Jangan lupa le ngoni pake akang garam sadiki supaya dia barasa garam. Napa dia so siap skali, so tacampur rata, so depe waktu kita mo goreng, tu minyak so panas, jadi langsung jo kita bagoreng. Jadi ceritanya kok kita so se panas tu blangan goreng deng minyak. Jangan lupa le, kalu ngoni mo bagoreng ini kentang, depe api musti api besar ne, jadi jangan cuma api lao-lao. Kong jangan goyang-goyang, jangan putar-putar kalu tu kentang masih manta. Mo ancor-ancor dia kasiang. Kong ini so depe waktu mo angka, napa kita so angka ka sana pa dorang. Kase batiris dulu depe minyak, kong langsung taru di piring bagini. Dia pe rasa so pasti mantul. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banya Sobat Uni. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!